La cassöla de San Giuseppe l'è diventada anche la cassöla de primavera, e incö la cassöla de cinch giurnad. Incö fem anche la cassöla de l'acqua, anche se ghe vör el vin per la cassöla, ma incö l'è la giurnada de l'acqua. Quindi, affinché difendiamo sempre l'acqua, che anche San Francesco ha cantato nel Cantico delle Creature, el dì de l'acqua, che l'acqua sia sempre per tutti, pubblica, gestita bene, che tutti quelli che ne hanno bisogno la possano sempre avere, e un cicin de acqua e un po' de vin per accompagnà la cassöla de San Giuseppe, che l'è diventada appunto anche la cassöla de la primavera. Grazie al Signor che te me dà el mangià, grazie a chi la fa, cioè mi, grazie a quei che han cultivà la roba, che han allevà el purscel, grazie a tutti amici e parent e quei che ghe pias la cassöla e che la mangia volentera. Ciao a tucc. Gnam, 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 gnam.